สิ่งเอ็ดแญะที่กนเลอะอะ ก็เลอะกว่า อะค่ามากกว่ากนระมางอะ. สิ่งแญะแญะกอดกอดที่กนเลอะอะ ก็อะค่ากว่ากนระมางอะ. เป็นตื้อตื้อตื้อตื้อ แต่เป้อความสุข เป้อความสมซื่นยินดี และอำพ่ออกพ่อเจอ อำม่วนอำเจ็บ ดะสิ่งที่ดีอะ เพราะมะชีวิต เป้อพระเจ้า เป้อความเลอะ อะลึงความเจอะ อะรวย อะมาบ ตึงราบชีวิตเนาะ. ครอะสมายเลอะกอนกำหมุตุสรี ลุยยิมลอยยิม กวนยัดลาว ไทย จีน เวียดนาม อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส ดื่มลำโบ ลำเบอเลยอะ ยัดกางก็จิเปละ เฮะก็จิยัด สุขภาพร่างกาย กะนาลเวียกพระเจ้า กะนาลเวียกซอกเบอะหามะ. ตอนกี้กำลังเฮื่อม กำลังซอกหมอนเฮื่อมหรือเฮื่อม สำหรับโอะ ห้า สิบปลายปี ยอแล้วบรมยงบรมมะ ยอเออะเฮระตลอดชีวิต. แต่อะคำถามมวย ยัดดะสมองโอะ ตะสิโอน จิยาร์เกอะตลอดยอวะ น้องอะงอร์อะจันตรอก อันตู้นตง อะฮรงอะฮรวย ที่ก็จะเลอะกว่ากี้ และงอร์กะนี้ คืองอร์พระเจ้า งอร์เชื่อดื่มพระเจ้า ปลาชีวิต อูนยอพระเจ้า ย่างยอดะงอร์ที่พระเจ้าอันยอ แยงดะสิ่งที่พระเจ้าอันแยง มะดะสิ่งที่พระเจ้าอันมะ เบือนดะสิ่งพระเจ้าอันเบือน มอดสิ่งพระเจ้าอันมอด เดะดะสิ่งที่พระเจ้าอันเดะ แล้วอีจิเกละความสุขดะชีวิต และจิบึบลึงความสมซื่นยินดี เจ็บกล่องตอนพระเยื่อมอีแหละ พี่น้องเอ้ย. ฉะนั้นพระคัมภีร์เลาหมด ສິ່ງເລັກນ້ອຍທີ່ຄົນຊອບທຳມີ ກໍມີຄຸນຄ່າຫຼາຍກວ່າຊັບສິນຂອງຄົນຊົ່ວຮ້າຍທັງຫຼາຍ ที่อีจิได้เฮียนบรมยอดะมื้อสิกี. ถึงอีจิยัดกางธรรมดา รถบักธรรมดา เครื่องวันเต็มโกดธรรมดา ตู้เย็นธรรมดา เฟอร์นิเจอร์ธรรมดา เฮือนครัวธรรมดา ทุกแนวธรรมดา แต่ก็อำทุกข์อำลำบาก แต่หากธรรมดา อำหรูหราเหมือนเบรียง แต่อะความสุข ประเวยกนยอเกอหรูหรา หด ปัญหากินชีวิต. นี่คือนี่ รัฐบาลไทย รัฐบาลจีน จับตี้ยอจัดการ call center call center จีนสีเทา อำเลายัดดะพม่า อำเลายัดดะเขมร อำเลายัดดะไทย อำเลายัดดะ ลาว อันเมื่อตั้งแต่เริ่มจะจัดการ แสดงเลาซะ สิ่งเนาะอะ เนาะระมาง สร้างความสุขเนาะเดะอำเบือน. ฉะนั้น ขออันอี ปะลอยจำกนยังเลาคี ตั้งใจยัง และเฮียนฮู้ความจริงในพระคัมภีร์หมอก อำมะลากเหมือนบางกน ก้อยกายลากลากลาก อำอ่านพระคัมภีร์โมยบัด แต่กลับกายลากลากลาก ก็สามารถเถียงเมอำเบือนยะ. เมจุเลาก็เลา เมจุเลาซะเลาละก็มะเรื่องเม แต่กนนี้ก็มยังโดยความเข้าใจ เกอเนิง ซะเกอจริงและมะจริง. Yes. ถึงอีจะเบอะมะโตะแจลแล้วชีวิต เป้อปัญหา จิส่งหาระมะเบือน อาจจิเดนเตาะบลา แต่ปัญหากินชีวิต อะความหมายมะ. Tŏ Chao leo sibit pot pong, pơ băn ha, yo gơ mơ lơ qua. Khŏ Pơrchao mê ta i. Khron i mơ gon a sibit thi bolisut, sibit pasachak hrui lek map, lek sibit thi a khuam suk. Mê wa cha a phe nhat luk ha, mê wa cha a băn ha, te mơ băn ha map thi i a da sibit i lek hrui. Mơ thamasat phe nhat luk maring, mưn suan nai Chan Mali lau u de. O yong Ya Seng Kon. Kưn. Pe wa ma no ni mơ mok yong gle Chan Mali a luk maring, a ñu 50 pai pi. Maring pot ani le, chi bi lot. Kot man yo kuat, laya sut thai. Rak Pơrchao, dơn kap Pơrchao. Te a luk maring. Sanan na am a map, na am a hrui da sibit, te na a luk maring thamada thua yo. A mơ patisek lek am a mơ karang ti ya ta luk nui gi. Kamnot chak Pơrchao, i chăm pen chi tong bưp. Pho a mơ Kristian leo, o mơ Kristian leo, bi a phe nhat, bi a seng chu seng war, Phra Kamphi bơ̆n det mok mê băt. Phra Kamphi mê det mok sibit lok gi sua krao. Nai laya thi a sibit yat, i chi yat phưa mơ? Gini Phra Kamphi mok. Phra Kamphi bơ̆n det mok chi yat neo mơ chi a phe nhat maring, chi yat neo mơ chi a chirmang. Chi yat neo mơ chi mơ chao mơ nai, chi yat neo mơ chi dong chi dang chi hang chi mi, am. Phra Kamphi mok la sibit i chi yat mep mơ. Mep phưng Pơrchao, lư phưng tun eng, lư phưng manut, lư phưng wăthu sing khong. Thuk sing am ne non. Kơ ni kơ Phra Kamphi mok. Sing ne non kơ kơt, lek thau ke, lek chu war, lek han. Cha han wai lek han sa, cha han yo bah yo pơsiam, sut leo te Pơrchao kamnot un te lek kon. Phra Kamphi bơ̆n det mok mê mon sa i kơt yut lok gi tong ah tong rơmang, tong mơ chao mơ nai, kin than teng lơ. Han mê kai chi mơ chao mơ nai, cha chirmang, Phra Kamphi mơ son. Phra Kamphi mơ son gut sia pa Yêsu chi lơ bơ lam, cha chirmang, chi her chi slat, chi keng chi ka, chi samat, go am bơ̆n de lau. Leo te Pơrchao chi an. A mơ chi slat mơn slat mơn lo jemgon. Yi khu Prak Kampi. Te Prak Kampi mo, i jur ket le ah sibit yat pua ma, yat pua ma? ຊີວິດນອງເຫຼືອຈະຢູ່ເພື່ອຫຍັງ? ຊີວິດທີ່ເຫຼືອຈະຢູ່ເພື່ອຫຍັງ? ຈະຢູ່ເພື່ອຕົນເອງ ຫຼືເພື່ອລູກເມຍ ເພື່ອຜູ້ອື່ນ ຫຼືເພື່ອຄວາມສະໜຸກ ຣ່ວງໂຣຍ ດະ ໂລກ ຫຼືເພື່ອພຣະເຈົ້າ? ກີ ທີ່ພຣະຄຳພີບອກ. Yes. ເອົາລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. I tong triam, pok tong chak lok gi yo mui mui. U 72 pi mui, ga ma am neng ti jibe ah ta Siun. Sro kina i to yo. Cho yat yo pejao ti u sua le wang chai, plah klong plah riam talot vela. Tang te u ket rot mui sigi mui prak kun pejao ti an u rot mui sigi, thang sukapap le thang wiak ngan pejao le thang setikit le thuk neo. Dam nen i rot mui sigi mui prak kun de pejao serme nam pa u. Ko pejao wet pon lo jemgon, smai lo lo jemgon kon Kmhmu tu sril ti bo kut share kut like le comment. Ko pejao song nam. Pak ro rak o kemrak kon, tim ngan chiro bo lo jemgon, rak le tegirot semot guin thuk pau. Lao lum, Lao theng, Lao sung le tua. Pejao an i rak luit. Ko pejao wet pon. An Prak Kampi rum yon si Peng Salasen bot 37 ko 14. ຄົນຊົ່ວຖອດດາບ ແລະກົ່ງຄັນທະນູຂອງຕົນ ເພື່ອຂ້າຄົນທີ່ຂັດສົນ ແລະຄົນທີ່ເຮັດຖືກຕ້ອງ ແຕ່ພວກເຂົາຈະຖືກຂ້າດ້ວຍດາບຂອງພວກເຂົາເອງ ແລະຄັນທະນູຂອງພວກເຂົາຈະຫັກໄປສິ້ນ. ສິ່ງເລັກນ້ອຍທີ່ຄົນຊອບທຳມີ ກໍມີຄຸນຄ່າຫຼາຍກວ່າຊັບສິນຂອງຄົນຊົ່ວຮ້າຍທັງຫຼາຍ ເພາະອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຈະໃຫ້ກຳລັງຂອງຄົນຊົ່ວຮ້າຍເສຍໄປ ແຕ່ພຣະອົງຈະຄຸ້ມຄອງຄົນຊອບທຳໄວ້. ອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າເອົາໃຈໃສ່ຕໍ່ຜູ້ທີ່ເຊື່ອຟັງພຣະອົງ ດິນແດນກໍຈະເປັນຂອງພວກເຂົາໄປຕະຫຼອດ. ຄາວຊົ່ວຮ້າຍພວກເຂົາຈະບໍ່ທົນທຸກທໍລະມານ ພວກເຂົາຈະມີພຽງພໍໃນຄາວອຶດຢາກ ແຕ່ຄົນຊົ່ວຮ້າຍຈະຕາຍໄປດັ່ງຄວັນໄຟຫັບຫາຍ ສັດຕູຂອງອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຈະດັບໄປດັ່ງດອກໄມ້ປ່າ. Nam no ga po luit. Satukan pejao, kop kun Prak ong samrap prak wachana prak kam pejao. Fak pi nong lo jemgon ti Ya Seng ti mơ payat rok mareng, Ya Jan ko mơ payat rok mareng, le nu ah mak gon ti am smai yat da kung da gang. Kanoi am neng, Prak ong neng. Thuk son sat son pau Prak ong rak. Ko pejao yiao ya raksa. Ko pejao metta no, kemrak kon krop krua yong ke le thuk gon kritsajak. Ko pejao song nam. Atithan tun kro thuk sing le yu Prak Yesu Krit Chau. Amen. Kon sua tot kamong, kervu pin ngo briang. Kwam mai ko khu kamrung, sai amnat, sai kamlang, thang ro sro, thang ti yuang, thang awut, thang biak krabol, an briang ngo, briang yam de, an briang trim, an briang yom, thang thang ti teng am thư ko te. Gi khu kon sua gu teng. Mơ la ma? An lau ma? Mi neng ô mơ mơ? Mi neng ô mơ mơ? Yi le gon gu lau. Ha? Mi neng ô mơ mơ? 10-20 pi yơ. Thim i' khap lôt, yang ni' khap lôt tat na, tam yo'. Ba phit 'nay, pho' ba tat na i'. I' khap lôt yo' la' ngoor hnam, ba hlian ngoor ñè', ba tong cot. ເຈົ້າຮູ້ບໍ່? ອ້າຍເຂີຍຂ້ອຍເປັນນາຍພົນຕຳຫຼວດເດ. Heey, am kiav lwang aay kheey ba pén naayphôn tamruat. Kiav lwang ba ni' phit caak kôt caracoon, tong rap phitsoop. ແຕ່ອ້າຍເຂີຍຂ້ອຍເປັນນາຍພົນຕຳຫຼວດເດ. Nè gi lè'. Meh la' meh, Phra' Khamphi 'mook khi. Heey, ຄົນຊົ່ວຖອດດາບ ແລະ ກົ່ງຄັນທະນູຂອງຕົນ ເພື່ອຂ້າຄົນທີ່ຂັດສົນ ແລະ ຄົນທີ່ເຮັດຖືກຕ້ອງ. ຖອດຄັນທະນູແຫຼະ. ອ້າຍເຂີຍຂ້ອຍເປັນນາຍພົນຕຳຫຼວດ, ເຈົ້າຈະໄປຟ້ອງຢູ່ໃສ? ທຳນອງນີ້ແຫຼະ. ເຈົ້າໄປຟ້ອງຢູ່ໃສ ເຈົ້າກໍບໍ່ລອດດອກ ເພາະເປັນລູກນ້ອງເພິ່ນໝົດ. Gi lè', khvaam cing lè' gi, phinoong eey. ຄວາມຖືກຕ້ອງຢູ່ໃສ? Bé ah. Ô' hnam kva mé, ô' amnaat kva mé, ô' tong thwk smee, mé dé phit smee. Thwng mè va mé ci thwk go' phit. Phinoong eey, snan Phra' Cav cwng ah kamnôt mooy mw ci tatsin lôôk gi. Am ah sasana gmè', nook caak pwm hlèèm gi soon thwng lwang ci tatsin lôôk gi. Thuk kmnuun ci khukhav juur, Phra' Cav lav. Thuk mat ci guuñ na, thuk tnoh ci ñoom rap na, thuk kmnuun ci juur. Kmnuun juur lè' kmpong ci juur, Phra' Yésu 'mook, Phra' Khamphi 'mook. Émén, haléluya. Véla gi ni' gôôn ci smeseey, pho' lôôk gi aay kheey ô' meh naayphôn ni' lè'. Kho Phra' Cav métta i' thi ci hmood phra' kham Phra' Cav gaay meh banthatthaan la' sivit i'. ແຕ່ພວກເຂົາຈະຖືກຂ້າດ້ວຍດາບ ຂອງພວກເຂົາເອງ ແລະ ຄັນທະນູຂອງພວກເຂົາຈະຫັກໄປສິ້ນ. Noong ci thwk phaan dôôy amnaat dé' noo éng. Nan go' khw van sutthaay. Van sutthaay lè' gan sut, Phra' Cav ci hmood naayphôn gni' lè', lèèv go' ya gni' lè' ci gaay catkaan. Ni khw khvaam hmaay. Ya, mé hmood hmeh gaay aang gaay catkaan briang, sing ni' ci gaay catkaan mé. Khoopkhun Phra' Cav. Gni' he, thuk ngoor, thuk twk, thuk boon samkhan samkhan ah kloong vôngcoon cap lôt. Gni' lôt koon, lôt ô', lôt kmbra' ah trông thaay lôt. Mwa tam, guuñ lôôt mo' hmè' phit mo' hmè' thwk, phinoong eey. Si naay lôt cak tam da' lôt koon ô', peet thôrasap an ô' yèèng, ô' guuñ lôôt. Tamruat bi campén thi tong sia véla swwpsuan hmeh, yèèng pap, mé klih yè', tamruat briang. Mé rap phitsoop thav nan. Bi ah hmeh. Phra' Cav dé? Gni' meh hmanut, noong samaat tèèng bwan bèèp ni', lè' Phra' Cav dé, ci hnam hmeh? Mw gi Zoom meeting. Hô dèèn America, Europe, Africa, Central America, Asia pasum yo'. Kho tè va an thwk véla. Ar meh ci meh yo'. Ci ko' keen pay, rw thwk yo sruat keen pay, thav nan. Ô' Zoom meeting rway rway, koon ô' hmwan yo', phinoong eey. Briang bi campén ci twr ri cro yo', pasum yo'. Dèèn ni' lè' mèèn pasum yo'. Ñaam ngian 5 van thi 14 ô' ci ah Zoom meeting iik twwm. Ya, ni khw lôôk gi. Phra' Cav ci slaat hnam hmeh ha? ສິ່ງເລັກນ້ອຍທີ່ຄົນຊອບທຳມີ ກໍມີຄຸນຄ່າຫຼາຍກວ່າຊັບສິນຂອງຄົນຊົ່ວຮ້າຍທັງຫຼາຍ. Teng mơ chi a khun kha? Sap sin lek noi nye koi de kon sop tham a kha. A kha teng mơ? Pho ge bươn dôi rưa reng, bươn dôi khwam sat sư. Dôi khwam bươn, dôi khwam lơ. Am bươn dôi pynbe kap ep. Am bươn dôi solat bang luang. Am bươn dôi so kông. Am bươn dôi say tâm neng am nat khu khen. Ni khư khwam mai ching. Lek noi te mi kha. No a chmak wo, te pơ kha, pho mi bươn dôi solat bang luang, so kông, tuă tôm lok luang, pynbe kap ep, mah kempong briang. Kho Pha Chao meta i. Khak lăm khak pra kham Pha Chao. Lơ lăm lơ. Kmu i a bo mep gi son yo yong ma i, ta ya i. Ngen yo gai pơ. Lơng mo hrôi, pua hrôi, lak chi bơ hiar, bơ sương, bơ trak. Mơ lơng mo hrôi. Kmu gai gut mơ Christian phun an de sa no lak, tuă tôm chi bơ sương. Tha no guñ a sương, no ko lao le sa sương chai. Năm ni run. I am bươn de răp khăm son, khăm bok, khăm nĕ năm tăk tươn, wa klao, tâm ni ti tien đa ngor de Pha Chao, đa ro sôk pơrôm thi salat her, le an kon kmu a neo khit thi chi rak yo, samakhi yo, joy yo, phatthana yo. Am mah kempong yo, am pynbe kap ep yo. Am mor, am neh yo. Aphai yo le yo. Joy yo le yo. Pe, mơ lơng sing pynbe kap ep yo, mah kempong yo, le ko lok luang yo, le ko tuă tôm yo, le ko klih thiang yo, le ko pu wit yo, le ko wer kendrong se yo, le ko mah. Tha mơ sria ko mah an lôch. Hun nam je de. Am chai mơ mot kon chim kưn ar du. Am chai lo mơ ngo je. Ma nam kmu de pơ de thô. Pon sương lăm kơ tô, trak lăm kơ tô, sril lăm kơ mat. Mơ lăm mơ ô lao, gi kmu i. I am chai rak yo. I am chai samakhi yo. I am chai joy yo. I am chai phatthana yo. Te i chai thamlai yo. I chai mah kempong yo. I chai chat kan yo. Ô nưng mơ khwam ching. Plian pleng, am sai kơn pai. Plian pleng. Ta bi pynbe kap ep yo. Ta bi ruj yo pjur. Te tong tul yo khưan. Ya, sinai. Guñ ya ni, kon chim kưn hndran, Achan Chai ơi, blia smơ. Teng wiak ple phasa Chin, Angkit ko keng, ple phasa i de lơi, an doktơ de woi woi lơi. Chin ko keng, Angkit ko keng, lo ko blia. Thi sut khop khun Pha Chao. Tha mơ năm pha thai Pha Chao, a chi bươn de mot kmun phi nong Kung Om En, pen pai dai. Kho Pha Chao song năm. Ni khư prathap prayươm bưp yong no, nun chai yong no. Yong lao kho athithan phưa ne. Chi wen na, chi wen lôt me. Kho Pha Chao uai phon. Ao bưp yo me na mư to yo nyang me ro ba rop. Tha phi nong phlat sia chai. Amen.